Anhte a asak hkrun lam hta shani shagu Satan hte gasat ra ai re. Satan gaw anhte hpe hpa baw de gasat ai ta? Anhte Satan gasat ai kaw na gara hku na padang lu na, gara hku na anhte koi kam lu na, mungga hta n-gun chyawm la ga ngu yang hpe ga saw ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga ma lit ga law. Dai ni rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, n hkru ai hpe ban hkum kau mu, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, kamsham ai kashu kasha ni a matu shani shagu hpyen nga ai. Dai hpyen gaw hpa baw da ngu shaloi, anhte a asak hkrun lam hpe jahten sharun ai ngu ai, Satan a sai ladat re ai. Dai majaw Satan gaw shani shagu anhte hpe e mungga hpe n tsun hkra, mungga hpe n myit hkra, mungga hpe myit n shang sha hkra galoi mung anhte hpe gasat taw ai re. Dai majaw mungga hta gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi, Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 13 hta e. Dai re ai majaw, n hkru n hkra ai nhtoi hta nanhte ban hkum kau lu nna, lam shagu hte hpe shangut nhtawm, lahpran tsap nga lu myit ga, Karai Kasang a hpyen hkring nlang hte hpe lang dagraw nga mu, Karai Kasang a mungga hta anhte yu shaloi. Dai re ai majaw, n hkru n hkra ai nhtoi hta, dai ni anhte a mungkan gaw n hkru n hkra ai mungkan re, n hkru ai mungkan re. Shani shagu anhte, ya anhte Facebook yu ai, line yu ai, shani shagu anhte mu ai, ya Facebook hkan e line hkan e hpa baw ni pru ai, matsat shabat awu asin rai na, anhte a myit masin, myit masa ni hpe jahten kau ai lam ni hkrai Satan gaw shapru taw nga ai. Ndai hku byin wa hkra, Satan gaw lam amyu myu hku na mungkan masha ni hpe jai lang nga ai. Ning re ai kata gaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni mung lawm nga ai. Dai re ai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra chyoi pra san seng na ra ai. Dai majaw dai chyoi pra san seng ai asak hkrun lam de du wa na matu gaw, anhte shani shagu gasat ra ai. Dai majaw Satan anhte hpe galoi mung anhte a myit masin hpe jahten ai, anhte a hkumhkrang hpe jahten ai, anhte a machye machyang ni hpe jahten ai, n hkru n kaja ai lam hpe shalaw jahtam ya re. Dai re ai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta, dai n hkru ai nhtoi hte hta nanhte ban hkum kau lu nna, dai majaw dai n hkru ai lam ni hpe anhte n sharawng ga i, masu na mung anhte n sharawng ga i, ginchak lasha tsun na mung anhte n sharawng ga. Dai ni anhte gaw grai sharawng ai i, n hkru n kaja ai lam a matu sharawng ai, n kaja ai magam bungli, n hkru ai magam bungli, anhte n sharawng ga. Ndai ni mahkra hpe ban hkum kau ga, nang nan ngai nan n hkru ai nhtoi gaw n lawm u ga, dai n hkru ai nhtoi ladaw ni hpe anhte ban hkum kau ni tai ga. Nang n hkru n hkra rai jang, nang ngai matsa mawa masu makaw rai jang, anhte a dinghku ni hta ndai sha hpring wa na re. Dai majaw Karai Kasang a mungga na tsun ai gaw, kamsham ai kashu kasha ni yawng mahkra gaw mungga hpe mawn sumri nna, dai ni anhte a laknak gaw hpa baw da, mungga re. Satan gaw Yesu hpe sa gasat ai. 40 ya lusha gam ngut ai hpang, Yesu kaw Satan du wa ai. Satan gaw Yesu hpe sa gung la wa ai, sa jahten ai, sa gasat ai. Rai timung, Yesu gaw hpa baw laknak hte gasat manga kau a ta ngu shaloi, mungga hte re. Mungga hte gasat manga kau ai. Karai Kasang a ga hte gasat manga kau ai re. Dai majaw, shani shagu anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga hpe galoi mung anhte bu hpun sumraw nga ga. Mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe galoi mung anhte hkam la ga. Karai Kasang a mungga hpe anhte galoi mung myit masin kraw lawang hta gun nga ga. Lam shagu hte hpe shangut nhtawm, lahpran tsap nga lu na. Dai majaw, n hkru ai mungkan hta, matsat shabat awu asin rai, hten za ai mungkan a lapran hta e, hten za ai ramma ni a lapran hta, hten za ai dinghku ni a lapran hta, dai ni anhte Hkristan dinghku ni, kamsham ai kashu kasha anhte Hkristan ramma ni, ndai lam shagu gaw anhte Karai Kasang a mungga hte manga kau nna, lahpran tsap nga na, gwi gwi anhte jan rai na, n hkru n hkra ai lapran hta anhte kaja ai sakse, hkrung ai sakse anhte tai ga i, ndai madun ga, ndai hku byin lu na matu anhte gaw hpa baw ra ta? Karai Kasang a hpyen hkring nlang hte hpe lang dagraw nga mu. Karai Kasang a hpyen hkring gaw hpa baw ta? Mungga re ai, makam masham re. Dai majaw shani shagu makam masham mungga tsawra myit hta anhte asak hkrung nna, Satan a gung la wai gasat ai lam yawng mahkra hpe Karai Kasang a mungga hte anhte dang manga kau ai, Karai Kasang a mungga hte anhte, awng padang dip lu ai, Karai Kasang a kashu kasha ni, mungga a kashu kasha ni anhte tai ga, dai ni ndai hten za ai nhtoi ladaw ni hpe, anhte Karai Kasang a mungga hte sitsawm zahtap nna, padang dip lu ai, kamsham ai Hkristan kashu kasha ni anhte rai ga, ngu nna, n hkru ai lam hpe koi kau nna, dai n hkru ai lam hpe padang dip lu ai ni, n hkru ai lam hpe ban hkum kau lu ai, kamsham ai Hkristan kashu kasha ni, Karai Kasang arawng la mai, Karai Kasang a myit hte hkra ai kashu kasha ni anhte tai wa mi ga, ngu nna mungga kadun mi hte n-gun jaw ai, hkam la ai, tsawra ai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta Karai Kasang shaman ai zawn, dai Madu a chyeju hte a Wenyi gaw nanhte a wenyi hte rau anga nga ma lit ga law.